Bek el chad el rokui, a kmal mereng a suliu el kuk mla mo sebeched el mo dmak er tia el, ngii a program er a Kausisechakl el program. Ng di ua ikel bek el program, ak ngar tiang, ngak me a ngikel co-host er a program, Rebechor Aidung, Joel Toribiong, ngar ngii a kmal klou el chelsengul el longetmokl er ngii er chelechang me a klukuk, me ngkang a mo diak a sebechel el meteloi er kid er chelecha el program. Ng di a ngar tiang a tirkel contributors er a program, Mister Haruo Wilter, me a publisher er a Tia Belau, Ngirmang Moses Uludong. Me kom kmal mesaul teru el rubak el kuk mla mo sebeched el mo dmak er chelecha el belsechel a program. E ng di ua ikel bek el teletelel a program. Ak mo kot el kuk nguu el meskau, Mister Wilter, me kuk mo touch er sel topic el kau a soam, mle soam el oba el mei er a program, me kede kuk mo rongesii e Kausisechakl el kirel. E a uriul e kede kuk msa Mister Uludong, me kuk mo er sel topic. Me a ulaol e ko er kau. Okay. Me a da kmal ungil el ta sils, kmal mesulang a Kambes, kau me a Moses, e kede mera el, kede di tedei el kid a Joel me a Sang, me a kora omdasu el uasei. Uriul er a kisa a debate er a House el kirel a tia el llechul a tax el kora kmal klou a rdechel er tir. Kumes er tir el kora kmal one by one er tir el 16 el te mle 13 a kumdasu el ngar er ngii a redibus. A mle express a ikel kora kmal uldesuir el uasei ng ngar er a uchul e te mlo kongei er a president el uasei me mei me de pass er tia el llach e lak de change a New Deal el ngar er a, el bla llach a Senate er a chelsel. Me se er a kumes er ngii e ak mlo kora telkib el mo ngodech a uldesuek el kirel a kmal purpose er tia el llechul a tax. Le ng te dirrek el melemolem el mo uasei tia el, a rebebil er tir a mla sei tiang a uchul me kede meruul er ngii, a budget a metemall a lak derellii. Tia el beches el tax. Ng uaisei. Sei kid a mle cheldechedechal a delegate er a uai a Melekeok, me a delegate er a Imeliik, me ng dirrek el melengedecheduch el uaisei, me a delegate er a Ngatpang. Me a delegate er a Ngcheangel, te mlo melekoi a tekingel el uaisei. E ng di kuk delegate er a Melekeok a mo el uasei ng diak. Me ngak a kmal mesisiich el oumera el uasei tia uchul me kede mo meruul er ngii el llechul a tax el di orreched er ngii, ng tia el budget a uchul. Le er a rechad er a beluak a mo el uasei, ke mo support er tiang le lak, e ng mo diak a urerang. Aike kid el tekoi a me tuobed, me ng diak kudengei el uasei. Ng ngar er ngii a hearing er tir, ng ngar er ngii a statistics el olecholt el uasei a state government a mo diak loureor a rechad er ngii. Le ng one by one el ta er a rechad el mlo omtechei aika el state er tir a bo longedecheduch e ng uasei. Ngak a ngar tia el defend er a state er ngak, e osisiu el taem e ng diak el soak el mesterir el kmal mo chebuul. Mo diak a service el mo er tir. Me ng dirrek el kora mo er a uldesuek e Kambes el uasei. Tirka ng ngar er ngii a sa aika el service el lolekoi, ng ngar er ngii a statistics er ngii me a lechub e te mla define aika el service. Le sel kumes aika el mla mo merek el budget er tir, el loruul er a budget. E sel ngar er a 50,000 me a state e ng di diak a hearing, el diak a justification el uasei ng mo mekerang aika el udoud. E ng di sel lolekoi el uasei te mo chebuul a rechad er a state. Ng mo diak el udoud. E a kumdasu a payroll er a state, a diak a state el payroll er ngii a mo er a 50,000. Me a kumdasu e ng locha ngar er ngii a telkib el communication el mo er a rechad er a beluu, me a lechub e ng ua ngak el ulemes er tia el program el mera el mo medengelii a purpose er tiang. Le kuk bebil er tia el llechul a tax, le kuk bebil a melemolem el uasei, ng diak, tia doruul er ngii el llechul a tax, le ng mo ungil er kid er a ngar er a medad el klebesei. El dirrek el diak bo lebas aike el mo ungil er kid. Diak bo lsal mo melekoi aike kid el tuobed. Me ak di knguu el uaisei, e merekong e uchul me ak mengedecheduch er ngii, a rechad er a beluu a diak lekoi el omes er tia el program. E diak kudengei el uasei ng mo klou a chad er a uldesuir, e ng diak le ngak a kmal mengal mla mo confuse er ngii er a kumes er ngii er a. Ak omdasu e ng sel a Monday, Tuesday a kulemes er ngii er a TV. A lsekum dirkak mesang, ak kmal oltirakl er kemiu el mo omes er ngii. Me ak nguu el mo er sei e ke kuk lebo er a, mo er sei e kuk a ko makai el tekoi el sel ngar er ngii a ker er kemiu. Hal, hal, hal. So, ak omdasu e sel $50,000 el a tia el cherrengelel a budget a mla ua blo de reduce er ngii by 10%. Me a lsekum ng sebechel a ikal bek el budget activity er a government el merior a 10%, ak omdasu e ng dirrek el sebechel a state government el mo mengas a budget er ngii er a 10%. Te di dilu el rokui el sacrifice er sel 10%. Di ke dilu el uaseng, a payroll er a state a diak bo el 50,000. Ak omdasu a payroll er a state, a payroll a kot el klou el fixed cost. Me a lsekum a state a ngar er a half a million dollars, e ng locha sebeched el ousbech, a kuk di oba sel government el 87% a fixed cost er ngii. Kele sebeched el oba osisiu el uchul el uasei ng locha dirrek el klou el fixed cost, including sel klou el salary a mo er a ika. Ng di sei kid a kulekoi er ngii el uasei, ng kora mechas a renguk er ngii el ng a state government me a national government a di dilu el ngar er a chelsel tia el tekoi. Me a lsekum a national government a sebechel el otab a ocherir el uasei merekod a okes a usekered e merekod a reduce a budget by 10%, e ng dirrek el omes el bo bedul a state government el sebechel el rullii a uaisei. Ng diak a lak el sebechel el rullii a uaisei kid. Me sei kid el argument el oblebringer er ngii el uasei, te mo uasei a ngak a protect a interest er a state. Ng uaisei kid, ng di sel, in reality, e ng diak a sebeched el uasei, sel $50,000, for example, a diak a sebeched el, me a lechub e ng sel budget, a cherrengelel a budget er a state, a diak a sebeched el merior a 10%. Diak a lak el sebeched. Ka bo, Mister Uludong, a lsekum ng diak a. Diak, ngak a kuk soak el mo tebedii a tekoi el kirel a eru el tekoi el ngodech el diak el tekoi er a iosang. Ka bo. So, te mam. Ngak a, ngii el, kede osong el mo er a rokui el chad el kuk mo sebeched el kasoes er chelechang. Ng kasoak el kuk mo melekoi a tekoi el ngii a, ngak a kangkei er ngii. Ulemes er ngii er a ikal melekoi el klou sel klebesei. Me a kot e, se er a kot el ureor e, a lechub e kemam a rechad er a media, a mlo er ngii a techellir me ng uaisei er a ting er a blil a bulis me a basio er a kelebus. Me ak mo e kambes e mo melebedebek el uasei, last time el kbo er a sel a blil a kelebus a ngar er a 2009 me a 2008, el uasei me a sel a lebo president a Johnson Toribiong. Ak ulengerachel er sel transition committee el omes er a blil a kelebus me a blil a bulis, me kid el kuk meruul el mo er sel report el mo er a mesa. E se ak bo kumes er ngii, interesting, le ng diak el ngodech er sei kid el taem er a. Aika kid a ikel kumes el, ko se ngak a chad er a news a chad er a llach me a kumes a ikel kora teletelel tia el diak el kelebus, sel kmal tekoi el dirkak el change a ildisir a rekelebus. Sel taem e ki ngar er ngii el mle 80 me a derengel a, se ki bo molding el mle 80 me a derengel a rekelebus. El uasei ki bo ng 79. Merekong e 76 a resechal, tede a redil. A redil el ngar er ngii a di tekoi er a drugs. A resechal a ikel, ko se ikel meklou el dengerenger a ngar er ngii a assault, me a tekoi er a mekngit el kar. Sel domes a ikel, tirke el ngar er a chelsel a tekoi er a mekngit el kar. Violence, a murder me a ta, me a rechad el tir el miltry a rechad. Domes a ikel kid a kmal, ak kora omes er tir, tia el ildisir a ki mo oldingel er a ikel ngar er ngii. Tirka a ngar er a lockdown. Te di chelsel, te ta el sils, ngar er a ta el sils e te me tuobed. Di ngar er ngii tirke el kuk ngar er a 626 me a trustee te me tuobed. Sel kumes er a ildisir, ak kmal omes er a ikal medrir. E tir a omes er kemam. Ak omes er tir e melebedebek er kid a chad er a Belau el uasei, tirka a chad er a Belau a uaisei. A uchul ak kmal omes e meral, a mo, te lak klou sel kmal diak, ng locha liuekl el kirel. Ngak a ta er a kuruul er sel bo kuk break er a bebil er a beluu, me a soak el mo oldingel er a blil a kelebus. Se kbo er a Guam, me a Saipan, se kbo er a Pohnpei, me a ua Ruk, me a Marshall. Soak el omes el rechad, tirke el ngar er a kelebus a locha tirke el ngar er a barong, tirke el ngar er a kot er eou, el dau er a klengar er a meklou el chad er a rechad. Sel debo kede mo medengei el uasei, a blil a kelebus a dirrek el reflect er kid a rechad. One thing for sure, se kbo er a Guam a kumes a ildisir a kelebus, te ngar er a 200 me a derengel. E a rechad er a Guam a kmeed el ngar er a 200,000. Saipan, se kbo er a Saipan a kmeed el ngar er a 50,000. A rekelebus el ngar er ngii a ngar er a, diak el bo el 100, ngar er a obo el, kmal mekesai a rekelebus. E a debo er a ua Ruk, a ua Ruk a ta er a kot el violent el beluu. A rekelebus el ngar er ngii a ngar er a 40 me a 50. E a rechad er a ua Ruk a ngar er a 70 something thousand. E a rechad er a Marshall a ngar er a 60,000, a rekelebus el ngar er ngii a ngar er a 12. Sel debo er a blil a kelebus e bo omes er a teletelel, a se kuk kmal omes er a ua e otobed me a blil a beluu. E ngak a kumes e ak kmal omes er a, omes a medengei tirka el buik e betok er tir a meklou el chad. E kmal kora mo kitang rose. Kid ng kmal meketeket el uaisei. Tirka el kelebus ng tiang, e a kumes er sel energy, sel klisichir me a uldesuir tirka el chad el domes er tir e ngar er ngii tirke el ua Amador, tirke el kmal betok, tirke el ngar er a, tirke el, tirke el Social Security. Ak uase chelecha tirka kid el chad er chelechang, tir kmal meklou el chad. Tirke el kmal betok, kmal betok. Sel dengu er a percentage er kid a tirka el ngar er a kelebus, tirke el dengu a percentage er tirke el commit a suicide. Kumdasu e kid a, maybe worldwide e kid a kmeed er a top er a beluu. Sel dengu a percentage el di se a rechad me a rechad. Me a dirrek el kmal active, omdasu e ngak a mo dmu er a bulis, e mo dmu er tirka el bebil er a bulis. Kmal kora uaisei. Tia kede mekerang e sel edei. Tirka el chad el ngeleked, betok er tir a kumes er tir. E sel debo domes er kid e kora, kede mo metitur, me kede mo mekerang er tir. Tirka el chad a kmo sei, sel smecher a diak lmuut el me tiang. Oi. A question a kmo sei el a, oi, a leaders er kid, kid el ngar, kid el omes er tirka kid, tirke el ua el kot el ngar er eou er a daob er a klengar er a, kede mekerang e kudmeklii tiang. A di ta el kmal ongasireng e a rua, ouchais er ngak el uase te mla mo start el kelebus, ngar er a chad el kelebus er ngii er a kelebus. Ta er a kmal problem er tir a udoud. Te uase kmal, ta er a udoud a merreder er a bulis, tir a merreder er a bulis, a se problem er tir a uase. Ng kmal, aika el telemellel a kelebus a kumes e ng kmal tia a iosang. Ng ngar er ngii a beches el blil a kelebus el loruul. Me ak kmal kuk di merreder el uase tirka el chad a mekerang e kudmeklii tiang. Le kumes er ngii, kumdasu e ng a kot el klou el ngerachel er a government er a Belau me a leaders er a Belau a rekelebus. Me a tirke el ngalek, me a telemall a mechitechut el uase tirka kid el, te kora mle ikel, kede uase te have nothing. Tirke el diak a ngerang, tirke el, kede mekerang e kudmeklii tiang. Ng di kmal sei kid el kuk sel kelebus el mo er a eight, ng bo de se er a ngai el mo ngiltii el mo er a eight, 10 to 12, bo el kot tirka, bo el tela el cooler sel tika, can you imagine a truly, bo er a Belau el mo er a el bo lsosok me, tika, keli. Te omdasu a siik a chimo er a improvement el loruul er ngii, el mo sulir a buai, te mo tia el drain er a budget er a company. Belau te omdasu a mo meruul a sers. Belau sei kid, Belau me kora tia kid, Belau a lebo a se e de mo reform, mo rullii, mo rehab. Tia a chad me sel tobed e ng ngar er ngii a ultutelel tirka el kmal meringel a rengrir el kmal sisiich a bedengil. Ng di sei kid a kuk kora mesoak el observation er ngak, el a dirrek el tirka el metekled a bai a dolengit er tir el bo loldingel er a kelebus. Bo lo, bo mes, bo lodengei el uase tia kid a ultutelel a, ng di soak el, a mars er a government er kid me a, el kired el kudmeklii. Stop tirka el chad el mei er a beluu e te mo er a chad el sebechel el obengked. Tia klengar. Ka hal el di kerir tiang er a kumsa, Mister Wilter. Mle ke klou el issue a tirke el mengai el mo er a custody, el kuk a chelsel a custody el uaseng better tour me kitabul, milekoi. Se er a obo mtur a blak a kelebus e kom lo visit er se kid el custody. Aki mlo, aki mlo ngka el kelebus. Kibong. Lat. Tele medengei el uasei a media mong. Media mong. Ak bo mesei ngii me ak kora mesei a media mong, se, oi, kom kuk mera. Plato melemam, e. Ng ba, ng di te mal. Ng di te invite er a media el bo. Ng di te beches el kmo uasei. Tia mal bring. Tirka mal ngar er ngii a chimo er a tekoi el kumes er ngii a. Le ka chimo er a basio, se el chimo, tirka sak bigei, te kuk tedei, teuang, teim a kuk ngar er a chimo. El custody te kelebus. Ng di a kelebus, chimo te ngar er a chimo. Ua lak tir me a kuker tirka el kelebus, tirka el kelebus. A le tirke ngar er a betok uaisei, tirke ngar er a setos. Te omii tirke el a kau a dengei me a kau a, me a kau a, le kuk mo er a basio, er a basio le lak te mo a kau. Tiang, diak el chimo el chad me a chimo el sel er ngii, me a chimo el chad me a, diak, e. Aki mo er a chimo el sel er a, aki mo er ngii tiang mo bedul a, me a kumes. Mesterir a buik e ng ngar er ngii a buik e ng rebebil e ng mal mekngit a sel er ngii. Mal bekei, mal dekerek. Me a kumes e ng ua kom di ngar er tir, kumes e ng kom kuk di kau a, kau a. Me se el di le, aki di, aki mla mer tiang le, aki mla se aki di ngak. Me a di cousin se a chimo el beluu. Ng ngar er tir a kuk ngar er a, e. Le kemam a kim a end er ngii me ak, kemam a ngar er a pastor, kemam a pastor. Kid kemam a merek er tiang, diak kemam a mo luluu. Kumes e ka ngar er ngii tirka di kuk ngar er ngii le sei sel mo end. Kemam a meluluu, e oldasu tirka, ngar tirka a mei. Ng di mera el a, it's a, chimo er a tekoi me a pader. Le ngak a kuk ta el diak bong, me ak uasei ng mal ketbekil el tekoi. I see. Diak a kora comment er kau el kirel a tia el visit er a Che. Diak, ak omdasu e ng a point a se kid el lolekoi er ngii a Moses el uasei ng ngar er a ungil el tekoi er a omdasu el uasei ng ngar er a ungil approach el take care. Ng di ke kora bla loruul el tekoi er a Te mla rullii a Sublek Farm, el kora mle ungil. Oi, sei. Sei a ngar er a mle oit. Sei, ak sei kid a mal diak kudengelii, el kot mo mla, te lmuut el mo dikisel. Ua, ki mo er a se a buleker sel, ngike el buik el mla. Ong, ngike el ngal dirk a recent. El a diak a mo bleketakl el sel uaseng, kora, ngike, kuk tekoi el bla kngai, el uaseng, milul mo er a 2 el klok er a mo tutau. E ngar sel mo, sel tekingir a 10 o'clock a tutau e ng mla. Di le ko, ngka el ko ng mlo mechedar mo, di ko ngoldiu el mla er a, me di mla ka. Di mla merek el mla. Ki bo sei kid el basio el a tia mera el a. Di le a, se domes er ngii, tia a teking a te jum ni a se. Aike el di ka, di mo a ngar er ngii. Ng aki bo ngka el Amado. Ke dorrenges sel. Ngka, aika el domes er a movie, el bus me aki, me a kora, sel ko ng di ngiltang a ngar er a sel. Sel, sei kid sel, to sel security cell. Mo sel, sei kid el movie er a beluu to sel dark room, me a lo, aike el confined room, aike el bo er ngii a rechad, aike el violent. Mera el omes er ngii. Ngike el mera el bulis a se, sei kid sel. Remember ngike el Just Bay, te mla tiang. Kora mla er ngii a Just Bay, Sei, sei. E mo, ngike el mera el bus a se, a tirul osmerii tia kid el basio. Ngike el kora di mla er sei, ngike el mla er sei el, bung, te la inhumane. O, e tuo, de me bo, me change. Mla er ngii a teking, a ia, ke six rooms, e ki bo te mla rullii di mo, a le ngar er ngii a klou el teking er chelechang, ng mo diak el tepang el ua ngerang. Di mla sel domes a kuk uasei, diak, ng kmal ki, basio er a debus e ki uasei ng di, uasei ng lilach. Ikel, a le ikel, ke ulechar me. Kmal orrenges e ka urua me a, ua mad e ta el bom, tir a blil a kelebus bo mo, bo sa. Tirke el kuk chad er a Belau el ngar er sei kid el level. Ng diak a mong, el diak el soak el mong, te me kursoak el mong. Ng diak, dirrek el ta er a subject el mera el, el even a beluu er a Merikel, me te dirrek el discuss er ngii el uasei ng ngar er ngii a ungil approach el bo dokiu. Aike el, te kora mla rullii a llach er a Merikel er a kumdasu el mla release a bebil er a rechad el, aike el kora simple el Ng diak a kulekoi er ngii a sei. A llach a lolekoi er ngii el uase tiang a ngar er ngii a violation. E kid a omes aika el telemall el mdi dururt er a rael e diak el correct aikei e di mengedecheduch el uase mekngit, mekngit, mekngit. Ng kired el chad el kirel mo practical er a bebil er a tekoi. Chelecha. Le Merikel e, Merikel a ngak a Washington DC, ngak a mla er sel meketeket er a skuul e oureor er a Interior me kmal. Ng ngar er ngii a rebulis el di merael el di meluches a tiket el omereked er a uimsil er a mlai el diak el park el properly me a lechub e ng mla over a temer sel kirel. E le kurrenges er kemiu, ng tangkal melekoi er ngak el uase ng diak. A rebulis a diak el sebechir el tiket a mlai el uaisei, a lsekum e ng diak a driver el ngar er a chelsel a mlai. Se ng mera el tekoi. Me kele ngar er ngii a mekngit er a llach. A kulekoi er ngii a sei, omko bulis a ngar er a stoa er a Surangel e Moses er a ta el after work me a lechub e ng weekend me a lechub e ng lunch time. El oba ticket book er ngii el omes aike el mlai el mo stop er sei, ng kmal betok el mla lluches a ticket el locha. El diak el dulu a sei, ka kid di dulu a sei bo mreport el mo er a public safety, ka diak, tia el mlim a literal. Ng di ng diak doruul er sei, e di mengedek er ngii el uase tia mekngit er a llach. Me aika el speed limit er a rael. Me te mle discuss er a Olbiil el uase ng kirel mo er ngii a speed limit er a rael. Kede mo medengei el uase ng. Me aike el longesbreb el yellow line el kmo ng llechukl el uase ng diak bo pass er tiang. A di el pass e diak longerang er tir. Me a ulak melekoi el uase a lebebil er a taem e ng kmal betok el tekoi a medung, e diak el mo er ngii a betok el udoud a debo er a tekoi. E diak doruul me a rechad a mla mo osmau el diak el follow aike el tekoi. Di mla betok a mlai. Me aika el tebel a mlai. Ng diak mengiil a safety er a rael, a lak mo pass a mlai er aika el curve el ngar er ngii aike el double line el yellow el uaisei. El tekoi a mlai e ko mo accident me a lechub e ng mla happen el tekoi. Ng kora soak el mo mes a data me a lechub e statistics e. E kambes el uase tia el tekoi er a public safety. Ng ngar er ngii aike el computer er tir. Ng ngar er ngii a database el olecholt el uase ng kmal tela el mlai a remurt er a chelsel Belau. Le ng dirrek el mle tuobed er a, ng locha newspaper er kemiu el uase ng betok el mlai a registered er a Oreor. E a Beliliou a Irrai a ongeru, e a Ngarchelong a ongedei, e merael el uaisei. E ng di sel momes a mlai el remurt er a chelsel Oreor e ng betok a Ngchesar me a Beliliou. Ng di a kuk me aike ng ngar er a database er ngii, te rua ta collect aike el. Ng di a, e le aika sel bo de register e. Tirke el ngar er a administration el process a ngar er a registration a osiseb er a computer e ng ngar er ngii tirke el kuk mo ngmai el mei el odektak e rullii el mo, me ng diak report. Sel medengei a computer, tirka el ngar er a, medengei. Ng di aike el ngar er a computer. Omdu er a, ua ia Excel, ng ngar er ngii a klel dula se msort er tia by number, e ng tuobed el sort er ngii el uaisei. El ngar er a mekekerei el number el mo er a bab me a lechub e ng ngar er a meklou el meriou. Me omdu er ngii el ua se msort er tia er a due date er ngii, me ng me tuobed. Me ng telemedengei el kmo se ng ngar er a number, tia el mlai er a ikel beluu a diak el register, e le ng mla mo over a ikel date. Chelecha, chelecha, ng diak a enforcement er a ikel. Aika el ureor a mo klisichel a ureor a dirrek el tekoi a mera attention er a management. Ng focus er ngii me ng sebechel el ngmai a temel me a osengel el omes er ngii e mo er a ko follow through er ngii. Tia el teletael el mo saod er ngii a kumes er ngii a lsekum kede melatk el uasei, kede mereched el realize er a improvement er ngii, kede bo el meoud. This is why tia el beches el reorganization er a Ministry of Justice, el through Executive Order number 462, a create several divisions er a, already ngar er ngii a existing divisions, ngar er ngii a beches el divisions, me a programs er a chelsel a Bureau of Public Safety. E dirrek el ngilai a chimo el klou el bureau, sel former Bureau of Maritime Security and Fish and Wildlife. El lmuut ng uledekial, me ng mla lmuut el mo klou. E le ak imagine er tiang. A lsekum ng mle traffic a issue, e ngike el director er a bulis a mla mo split er a temel el omes er a traffic, le ng kuk mla mo er ngii a Fish and Wildlife me a Maritime Security el omes er ngii. Me ng aika el ureor a klisichel a ureor a dirrek el kede omes el uasei. Kid kele di, kele domes el uasei tiang a mo meruul er ngii el mo ungil, e ng di kele bai legal, bai a end result er ngii, kele bai temellii el mo diak el. Okay, me kom mla state er a problem, me a kmo se ng techa mo correct. Kid a sel kumtab er kid, including er tia el show er kid. E kede di omior tia el tekoi el tekoi. A administration a omes el uasei a dodekii a maritime er a rebulis e ng mo solve a iaikid el mekekerei el ikang. E le kid a kuk, e le kuk ngak a kmo sei. Ng diak le bai le mlak el kired el oba lolsiseb er ngii. Le ng ileakl e tiang a kuk oureor, ng klou el ureor a omengkar er a daob, me a kaka, ngodech a resources er ngii, me a skills er ngii. Lobengkel a tekoi er a conservation. Kmal mla kebii a question er ngak. Ka bo. Ak lmuut el melekoi a question er ngak a uasei, ke mla state er a possible problem. Yes, I see. Me a kerik a uasei, ng techa a omdasu e, me a lechub e ng ua ngera el teletael a bo dokiu me correct er ngii me ng mo ate. Le lak a di kmo uaisei me a ngerang, e merei, me ng di uaisei. You know? I mean, a point el ko er ngii a sei, kede mo melekoi er a rechad er a olbiil, kede mo melekoi er a president, kede mo ngerang. You know, sel kumdasu. Ka bo e... Kid a ngar er a teletael er a government. Me a meluches a constitution a mle bai oltirakl er a government er a Merikel me a... E dirrek el ngar er ngii a klungiolel me a... Ng di me ng kired el kuk omes, di aika ngar er ngii a teletael el omesodel sel lebo er a constitution er a Belau, aika ngar er a chelechang, me a edei el branch. Meruul a llach, a oltaut a llach, me a oberlii a llach. Sel lebo er tia el mo er ngii, ng diak a ngodech el bo ltuu, el mo ltuu er a Congress. A uchul ak di mengitakl er tiang er a many years e me lmuut er a el uasei a rechad er a Olbiil a ngar er ngii a 21 el klisiich er a ngerachel el olab er a chutem el mo er a eanged. Ng di ta el Dios a diak el sebechir el kmo a llach el kirel. Me ng kirir el remuul e kemam sel bo el uaisei e ng mera el domes a rechad er a Merikel e kid a ultirakl er a rechad er a Merikel a teletelel. Kom mesa er a Congress, el chelsel se, kom mesa a Trump e meruul a policy, meruul a llach, e kau ukerreu er sel milkra, kom milkra, e ngii tia el tobed er a Afghanistan, me te la ilo el udoud a mdechel, me aika, e ukerreu er sei te a ngiluu a ngerang, sei a ngerachel a Congress. Tia kid el ngar er ngii, tia kid el Congress, tia kid el government er a dirk, e te ulbuil a rekil. A kmal mechas a renguk er ngii, le te mla toreklii tia el system er a government. El kemam a mla uchelel, me oker er ngii, el kmal ungil medengelii. A sei a kal okoua er a, ng mla di erung edei el ministry a mle change. Edei a, el a tia, a kal literally, tia mla operate el system. Me ak blechoel el melekoi er tirka el ngar er a government el uasei. Kemiu me a president. Tia kom medengelii a rengmiu el mridi, e sebechir el udelii. E ngak a mla involve er a omrid er a government me a transition me aikang, e kmal meringel el tekoi. Sel a ngerachel, a nguu a ngerachel. A rechad er a Congress a nguu a ngerachel. Me kemiu a rebeluu, a mle secure tir. Ng kired el okedong er tir el mei el uasei tia ngar er a mo uaisei. Le ikal molekoi, a di tirka er a president a rirellii a uldasu el usim er tir, e tir a rullii a llach el omririi tia el government. El kuk ngodech el mo uaisei. Especially tia el tekoi er a blil a bulis, ak telkib el ngar er ngii a mo, ak klemedengei er ngak a ngar er ngii el kbra uchelel el mei. Ak mle chairman er a JCA er a Senate, e mle involve er a Ministry of Justice, me aike el rokui el tekoi er a llach me ak involve er ngii. A chad er a news me ak report er ngii. Telkib el ngar er ngii a klemedengei er ngak el kirel. Tia kid el mo er ngii, a kmal active el uasei ng diak. Tia kid a sel lolekoi. Lmuut el bai mo meringel, tia el ngar er ngii, tia el debla er ngii, tia el ngar er ngii e mritii. Ng kora diak sal a llach el mla mekedmokl a diak loltaut er ngii. Se ng ngerchelid a rechad er a Congress. A kumdasu e ng bai tirka el chad el merutech er a ureor a diak loltirakl a medechel el llach me a lechub e ng rule er a ureor. Le ka di mo omdasu el uasei, e a aika el mlai el diak el register. Te mo mekerang a rechad er a Congress a lebo el, a llach a mla meruul, me ng tia kid el dolekoi er ngii el uasei ng kmo ng mo ngerang. Ng di ng diak loltirakl. Me a uchul me ng kirir el mo okedong el mo er a medal a Congress. Tirke el chad er a Congress a kirir el tuobed el mo omes. O, kede medengei el uasei, se ki mera, a ki mera el aika el obis er a government el check a ureor, e tia ngar er a mo uaisei. Kom kuk ngilai a udoud el ki mo meruul tia el uasei. Ngerchelid el oversight er kemam, se a kot el klou a ultutelel ngar er a oversight, mo medengei el uasei a llach a meruul el ua tiang, ua tirka el meruul, ua tirka el telemall el kuk beches er a rengum, kuk mekerang e someklii. E a Ministry of Justice a dirrek el mla er ngii a mle ileakl el bureau er ngii, sel uasei Narcotics Enforcement Agency. Se me ng dirrek el mlo soiseb e merekong e soiseb el mo part er a one er a division er a chelsel a... Me a kede dirrek el omes el uasei, ngera a end result er sei. Ng mo smisichii a ureor er a drugs, a dengul compare er ngii er se er a lileakl. Sei kid. Sei kid a soad el mo omes er ngii el uasei. Le ng kuk sel domdasu er ngii el uasei, a dengul a lileakl a chelsel e ng mo mesisiich, e ng di a bo domes er a report card e ng mechitechut er se er a lileakl. Aike kid a soad el omes el mo uaisei kid. Tia kid el tekoi er a maritime security dirrek el kuk di omtab el uasei. You know, kid a diak dousoldau. Ng di ng ua el kora mla mo klou el ua el kora Navy, e. A di ng tu a patrol boat, me a klou el patrol boat er kid. A remeliik tu me a kedam. E ng ngar er ngii a ikel mekekerei el bekerurt el ka bek el metal, me a euatel, me aike kid el kakerous. Me a tirka el marine law enforcement officers el chad el aika kid el, tirka el over 100 er Ng uaisei. Me a klou el ngerachel e ileakl a focus er tir, el me ng sel attention er a, ng kirel a line er ngii el di direct el mo er a minister. Ng diak lebo el kuk through er a one er a bureau, e merekong e a bureau, merekong e lebo er a, aike kid el. Di kel lo ko ngar er a rubak, se ko, e kuk ngar er ngii a chad er a Congress el ousbech el ngar er a, ng ua aika el bilas a kabelment. Ng diak a di mla kulkul el se. A kuk mla kulkul el se. Ng diak a ngak a mera el ngar er ngii a concern er ngak el kirel a. Ka bong. Aika el tekoi, ng diak a lemeruul. E ng ngar er ngii a chimo el tekoi el kesilubii er a kmal dirk early days er ngak, el silubii er a Doctor Petralli, er a longedecheduch er ngak me a rebebil er a rengalek er a intermediate school er a responsibility er a rechad er a buai. I mean, sel tuobed er a school me a community. E mle omuchel el uasei, tia el school ng ngar er ngii er chelechang, sel ko bo mesa kemiu el kmal somiu el tuobed er a school. Ng di kom medengei el uasei tia diak a lulebengelel a school. Ng uasei aika kid el tekoi el mo suub er a skuul. Ng sebechel el kmal mo ungil a teng er kau e ngar er a honor roll. Ng di sel obo er a buai el mo oltaut aika el tekoi, e ngii a me tuobed aikel meral result el kirem el meruul. I see, I see. Me ng uasei, kom oureor el kirel isei. E a skuul el kulekoi er ngii a se kom lmuut el obla mtobed er a college me kom dirk ngar er a skuul e tia el meleboteb a beluu e omes a oes me a ngerang, a ta er a kot el klou el skuul el mo er kemiu me a experience er kemiu el beruut a tekoi. E mlo melekoi er a ngerchelem sel bo mo mnguu a ureor. E ng uasei, ngar er ngii a re janitor sel omdasu el uasei tia el urerek a kmal diak a belkul er tia el skuul. E ng di ke medengei el mo ngerang, a uchul me ng ngar er ngii a ngklel a janitor er a budget, ng ngar er ngii a belkul. Me sel bo moureor sel ureor, whatever el bo interested el moureor er ngii, e ke try el mo meruul er a 100% er sel ureor. Ng diak momdasu el uase tiang a di ureor me a kuk di mo rutii er a klukuk e mer mei e a mo next e ak mo, ng diak. Kom omdasu el mo lmuut el uase ngar er a simplest el way el mo accomplish er ngii, the cheapest way, me aike el rokui el sebechem el melau el kuk mo er a next el position. Ng di tekoi el bo modengelii a uasei, a janitor a kmal klou a belkul er tia el skuul. El lsekum ng mo diak e ng sebechel el mechesimer a skuul. You know? Ng uasei a rokui el chad a di ngar er ngii a blekrir. Ng di kid sel kumes er kid el chad er Belau, kede mla separate er a government me kid. Me kede dirrek el mla mo feel el uase tia government el kulang liulek er ngii. Ng diak domdasu el uase tia government er ngak me ak mesiou er ngii me ng mesiou er ngak. Ua ikel ngar er a constitution. Me a uchul me ak bring it up, tia meringel el tekoi el, a tia el tekoi er a, ak lmuut el dulii tia el tekoi er a budget. Tia mla mo tela, ng diak kudengei el mo sesei, ng di kmal mo tekngai el taem el bo el midnight e kede orrekedii a klok, kede mekerang, e mekar el mo next day, pass er a llach el me ng mo oureor tia el budget. E ngar er ngii a steps el ngar er a llach el uasei ng mekerang, mekerang a omeruul. Tia me ng diak bo el uaisei. E even a rechad er a Olbiil a mla mo tela el rak el violate, diak el release e kid el tekoi. Me ng diak kudengei el mo ngar er a answer er ngak a kdi uasei, kede ungil bo de telkib el kerekikl er tia el tekoi bo, bo de omengkar er a rechad er a ureor el uasei ngera uchul e ng kired el meruul aike el kired el meruul. Le ng diak kudengei, ng di sel lsekum a chad a mo absent er a ureor e ngii a di merael a obis, e ak kora mo feel el uasei ng locha diak a belkul ngka. You know? Betok el happen. Betok el kmal betok. A uchul ak bo el kora el uasei, a chad el kuk manager er a certain el division a kired el review er aike el tekoi el uasei ngak tirka el chad a kuk oureor efficiently, ngak a kureor el uaisei. Ng ngar er ngii a ksilubii el tekoi er a ngike kid el kuk mle professor er ngak er a college, kemiu a locha medengelii ngike el ngklel a Harms, Harms, Doctor Harms, Harms. Ngka mle professor, mle professor er a College of Guam, me se mle kot el mo er a skuul el ngii el tekoi. E ak ngar er a skuul el try el beat er a speed er a typing er ngak el ngar er a 80 e soak el meruul er ngii el mo over. Ka mle bekeruul, ka mle typing. E mle uasei, a rua bo el tilechad a dorael el mo er a 80, bo dolechel bak. Le ngka a kmal soal ouscuba dive e ngak a obengkel. Me ak uasei, ka me debo se, debong e kuchais er kau, tilechad el meruul er ngii a 20. Me ak mei e aki merael. E aki bong e aki mermang e oulang e ng melekoi er ngak el uasei, ka kmal a diak, dirkak a ta el momdasu er tia el tekoi. Mo ngar er ngii a uasei, dirkak a momdasu el uasei kau se mtobed er a skuul e ke mo mekerang. Me se ka, ng diak bo mtypist. Bo mosuub el menguiu aika el report er a finance, e sei a mo urerem el interpret aika el read out er a computer. Me a lechub e ke omes aika el babier er a finance. E ng ngar er ngii a chad el mo meruul aike el ureor el melasem el meruul. Ak kmal mlo tekoi, kmal mlo mera el tekoi. E le kid a dirrek el dilu a tekoi el uasei, sel bo mosiik er a job er kau, mosiik er a job er kau el sel kmal soam el tekoi me ke di milil e diak a mesimbai er ngii. E ak mlo metik er sel merang e kambes el ngka a uchul me ng dirkak a ta el change er a field el kngar er ngii. Ng kmal soak el meruul tia el tekoi me ng, tela er a kemam, ng 40 some years el, ng dirkak a ta el kbo kureor er a ngodech el ureor me a di ngar er ngii. Uaisei. Me ak mlo er a ikel rokui el branch er a tekoi er a finance. Mlo er a accounting, mo er a treasurer, mo er a chad er a budget, mo er a chad er a omengereir el blals, mo er a auditor, mlo er a ikakid, me a uchul a kmal medengei el uasei a lsekum ke mo audit er a place, e ke di mesang e uasei ak mo start er a keskelel tiang. Me sel kora kmal uchul a ikei uasei, follow the money. You will find all the ikel kora lurruul a rechad el corruption el tekoi me dum er isei. Tia el tekoi el kulekoi er ngii a mle sei. Kid a kelel nature er kid el chad er Belau a isei el diak el blak a rengud er a tekoi er a government. Ng di mla kede government. Me a ulemekedois. Kabong, kabong. Kabong, Mister Uludong, er a kuk, ua se kul a bat teblo el mei, me ka, teblo el selong. Ngak a kmal medengei el uasei sel ongeru el ureor e tilobed a kar a absentee ballot me a walk-in me a tirke el confine, ng omolt el uasei 250 a ikel sengkio er Oreor e kid el kuk mla bleketakl el uasei a Eos a ngilai a 74, a Franco a ngilai a 72. Ng ko ngii a mo Joseph a ngilai a 50 some. E a se ngike el kot el mla er eou er ngii, a le mla. Ng di mlo, ng di dimlak el di te count el rokui el 250, e mo modakl a ikel bla el count, e ng mlo bleketakl el uasei, ng di osisiu a ikel line up. Eos a number one, two, Eos a number three, e a Franco number four, e a Jennifer a number five. Me sei kid a chelechang a line up el mo er a sengkio er Oreor er chelechang el mo er a mei el kuk mata. Me a tia kid a interesting a Oreor e uaisei me te rubak el diak modengei. Ngak a mle kot el start a politics er ngak er a Oreor. Mle 23 years old, e remurt el mo councilman, er a Hangrai. Mo er a Municipal Council of Oreor, ngka el Rubasech Fritz Tamalahebri a mle mayor. Mle mayor er sel ta. Me a kuk mo two years el councilman. Ki remurt ngak me a Hilaria Lakobong, e sel ta ngak a mle close er a school, e a Oreor, e ngak a diak a Oreor. Di ngak a mle house to house, a mle kursa sengkio a mle 66, 65. Sei kid ngak a mle start. Mo end up el mo Oreor el obengkel a Oreor, mo legislator er Oreor, mo senator er Oreor, mo tirke el kmal, tirke el omes a Oreor el omes a sengkio. E le tia interesting tirka kid el teru el chad el remurt el mo. Kumdasu e ng generation change. Kumes tirkang e le tirka tirke el teru el ngelekir a ta el ngelekel a Isidoro, ta el ngelekel a Tobi. Te ngar sel, e le tirka kid tirke el ngar er a osisiu el role. Te ngar er ngii a Eos a klou, ng di a Allen a kekerei, ng di 40 years old, e a Eos a 50 some. E sel domes er tir e, Eos a ngar er a less than 50. Less than 50. Ng kmal kekerei a uai a Allen. Me a kumes er ngii tia el mle sengkio, kmal uai a kmal mle bekerurt a campaign er ngii me a ikal. Me sei kid a base er ngii, ng kmal mle youth leader. Kmal di chimo el sel kumes er ngii a uasei, e le aikel ngerang a tekoi el kutmeklii tia el Oreor a kmal kirel, me a mera olaol, e smaod el sengkio. Kmal, e a Oreor a kmal, Oreor a ungil, a kmal, kede ngii el kmal prove, ngak a living example, uasei ng diak a Oreor, e ngilai a sengkio er Oreor. Sel lsekum kede mo er a rechad e ng ua Oreor, e ng a rechad a kmal mo ika, e kutmokl a Oreor. Tia kid sel kmal uasei a ika el teru el chad el remurt, me tirke el supporters er tir a kmal kirir el omes el uasei, kirir el mo melekoi a tekoi el ngii a gangster er a Oreor, me kede mekiil a beluu er Oreor. Le ta er a kmal sel omes er ngii, tia el mlo kirel a mlai. Ng mla a traffic me a olidiuul me a tia el remurt er a chelsel Oreor me a mlai me a ika, tia a ta kot el klou el mondai er a chelsel a beluu er Oreor. Kirir el address er ngii a state government er Oreor. E sebechel. Me tia el tekoi er a mekngit el kar. Kmal kirir el address er ngii. Me a sel ta er a, especially since a Allen a youth problem. Tirke el ngeasek el di dengchokl er a tkul a rael. Ng ngar er a bek el mo abuse. Tia, tirke el chad el mla mo er ngii el mo tirke el ngeasek el di dengchokl er a rael. Ng mla se kid a kmal kirel el omes e kutmokl, e kirir el address, a kmal oumerang el uasei. A kuk di, a kuk uasei kirir el me tuobed el uasei. Ngak a ulak remurt el mo ika kid, me ika kid, me ika kid. Kumdasu e se ng ruul tia el beluu, me ak mo meruul, se ak mengiil tia el beluu. Sel mengiil tia el chad el mong, kired el uasei, alii, ke mla remuul aika el mo ruul, kirir tia el charod er a national level el a rechad a mo. Tia kid a chimo er a tekoi el uasei kmal kired el omes el mo. Uasei, te mekerang e le aika kid el mondai er a beluu er Oreor, el kutmokl. Ta er a kmal kired el omes er ngii a tekoi er a housing. Se kid sel program me a Ikelau, ta sel ngii er a sel kebus me ngak me tia el daob el mei er a Oreor, tia el kuk mondai er a ikal daob me a kebus el bla lease out a tirkal mla governors el mo er a rechad. Aika kid a kumdasu e kid el kuk mekil, last a ngak a mle chelebangk er a Long Island er a Belau. Sel mei er a bita er a did el mo er a bita er a sel a ngii er sei a dirrek el chelsel a dirrek el kmal ungil me a ko se msei kid el part er a Long Island a kmal ungil, sei a kmal kirel kid. Me a kuk meduch me a ikal part er a Oreor, sei a chimo er a kmal kirel el omes el mo kede ngar er a lmuut el mo kebesei er a Oreor, a diak di tirkal mo governor, tirkal mo er a Olbiil. E by the way, a klukuk e ia deadline. Tirke el mo candidate el mo, o candidate el mo er a Olbiil. O me a dirrek el mo resist el mo sengkio. Okay. Saul e Mister Uludong, diak a kora comment er kau, Mister Wilter? Diak, okay. A bai kid a question a ko mesaod er a sengkio er a Oreor. Ng kora, ak kuk di omtab er tia el teletelel a campaign, tia el campaign season, especially tirkal mo er a primary. Ng kora ng ua sel kora mle meklungel, me a lechub e mle meklisichel a campaign er a ikel mla mo merek el sengkio. Kora diak desang er a chelecha el taem, ak kora try el om, ng diak kuk se ng kuk di ngak a, ng kuk, e ak kora sei, ng locha ngii el kmal mla mo klou a rua usbechel a social media, me ng mla mo diak a rekora kmal tuobed el conduct a town hall, te kora di ngar er a TV, me a radio, e reach out el mo er a audience. Ng ua el kora, ulekum ngera el tekoi me kora try el kora grasp er a uasei, ngera kora theme, ngera kora overarching theme er a ikal tia el campaign er a beluu er a Oreor, kora try el oltobed el uasei ngera a soad, ngera, e ng kmal diak sel metik er ngii. Ng kora a rechad a di lmuk, me a rekandidate a di lmuk, me ng meringel er kid a kora metik er ngii. Kom dirrek el omes er ngii el uaisei kid a lechub, ng ua ngera, o, a kuk osengir er ngii. Ng diak, me a sei kid, sel mla er ngii sel September 15, sel Q and A forum. Kom mesa sei kid a ta er a ungil teletael, e kom mesa tia el campaign er a beluu er a Belau, is, kmal change er a ikel mo. I see. E, for the people ngak a, uaisei kemiu, a diak modengei tia el dechor a tekul a rael, tia el bla kstart er ngii. I see. Er a 1972. Ng 23 er kid, e remurt el mo er a Congress er a Micronesia, e diak a party er ngak e ng MCC, a liberal me a progressive, e a Isidoro remurt er a member er a Congress e remurt. E a rechad a progressive, e a Joshua, sensei er a skuul, e a rechad er a liberal e remurt. E ngak a mle independent. Ng dimlak a group, ng dimlak a group er ngak. Diak a ududek me ak di mle dechor a sel tekul a rael el kumes er a eos a mle dechor er ngii er a ikal mo kebesei. Sei kid a bla kdechor er ngii el mirror er a, e sel taem a rechad a di mera el mo sengkio. Ngak a kmal dimlak a techellek, dimlak a uldasu. A mekuus a sengkio, ng mlo mechitechut er a Isidoro er a 42 votes. Ng mlo mesisiich er a Joshua. Di me ungil, diak kmengilt, e kilok kmengilt, actually, ak disqualify. Dimlak kmeet er a ace. Oh. Me ng sei kid a kuk, ng ngodech er sel taem, e ngak a mle house to house, e dechor a tekul a rael el mirror. Ng di sei kid a sils a sengkio. I see. Di lak omes e ng mla mo ngodech, me ng di a rengalek a di blo er a tekul a rael sel sengkio el mei. E di hit er a social media er a, I see, me a ikal poster. Me a ikal mo er a radio talk show. TV, me a, I see, meral ngodech el meringel er a, tirke el meringel er a osiik, me a ngera ikel issue, I see, el, sei, klou a ultutelel tia el sengkio. Saul e Mister Uludong, e kid a, ak mo meskid a there's 2 minutes, a ta el chad. E kede mo er sel kora last el round, er a uchei er a bo domes a program er kid, me a kumuchel er kau Mister Wilter me kbeskau ikel ulebongel, me kora di mo meskid a ikel kuk kora closing statement er kau. Ng di a ngak a klemut el mo er a tekoi er a government. Me ng ak kora omdasu er a, ngak a kora omdasu a solution, me se ng ngera ungil el suggest el tekoi. Me ngak a di ngoikid el mo er a uchelel tia el constitutional government er a lekot el omuchel e ng aikel mla er ngii er a TT el blo el mo iuid el mer ngii. Se er a ngar er a mong e a problem el kumes er ngii er chelechang a kot e ng ngar er a hiring procedures er kid a telkib el mla drift away el mo diak el ngar er a ikel kmal sebechel ngii el tia el chad el mera el meduch er a ureor me a lechub e ng soal meruul sel ureor el loruul. Le sel ngar er a mong e a hiring procedures a mla tia kid a teletelel. A lsekum kede osiik er a mo director er a finance, me a lechub e kede osiik el ng mlo merek el oureor el mle retire, ng kuk beches el government. E tia kid a blechoel ngar er ngii, te protected er a civil service law, me a kot e tirke el sorir el mo er a job a le announce er sel job. E te mo apply. E te screen er tir based er a education er tir, me a experience er tir, me a ikel ureor el bla lengar er ngii, me a rektir me a ngera el uase tirka a ungil sebechir el oureor el mo meketeket. E merekong e rate er tir er a ikeikid a sel loruul er ngii a rechad er a personal office. E choose er tirke el te dei, te uang, te eim el chad el olab a similar qualification. A ngdi el te mlo olab a business administration, te mla accountant, te mla. E merekong e send a ikeikid el ngakl el mo er sel area el ngike el chad el osiik er a chad el mo oureor. E ngii a choose er a chad el soal mo hire er ngii er a delongelir tirkeikid. Ng diak el sebechel el mo er a outside. Le ng kmal lechub el ngar er ngii a soal hire er ngii, ng suggest er a ngklel me ng mo er a chelsel a screening. Ng di ng choose er a chad el okiu seikid el teletael. E ng mo er a ureor. E sel bo er a ureor e Kambes, e a kot el personal action er ngii a msa 90 days el WA, temporary employee er sel position. Probationary period. Ng uaisei, me ng ngar er ngii a temel a employer el evaluate er ngii, me ngii me ng evaluate er a job el uase ng sebechel e ng diak. Sel bo lemerek, e merekong e ng subedii el uase ng ta er tirka el chad el kirel tir, ng ngii a soak me a lechub e ng diak, ng diak el sebechel el meet a ikel test er ngii. Me ngii a se tia el job a kbo er ngii e ng diak el ungil er ngak, e ng diak el soak, me ng diak klemenemiik. Me a lechub e ng ngar er ngii a ngodech el uchul er ngii. Me kngit a transportation er ngii el mecheroid, e ng mekerang. Aikeikid el tekoi a meruul, uchei er a lebo el permanent el employee el issue er a personal action er ngii, el bo er ngii a sick leave er ngii, me a annual leave er ngii. A lebebil a rechad er chelechang a di el hire er tir er chelechang a klukuk e ng diak el belou. Le ng mla mo sebechir el diak loureor, get paid, you know. Aika el system a bla betemall el mo diak er chelechang. Me a chad el employee a lsekum a employer er ngii a politics a uchul e ng mo dik, e ng ngar er ngii a Civil Service Commission el mo check el uase ngkang a mle karat el dik er ngii. Lama. E mo er a kerrekeriil, me ng mo, kemam, ngak a mle ta el kim fire er a chad, e mlo reinstate er ngii e pay a back pay er ngii. Le kort a di el uase ngkang a dimlak a msa due process. Dimlak a msubedii el uase ka mla tomellii a llach. Aike el tekoi a mla mesulang me a uchul a government a pan a mo orrenges. Seikid a comment er ngak a lmuut el tang. A lsekum kede change er a ureor. Tia el molekoi er ngii el public safety, mo molekoi er ngii el uase ng mle move a betok el area el mo er ngii. A lsekum ng di registration er a mlai el ngercherir a diak el kldmokl. E kid a omdois er ngii el mo uaisei, ng mo ngera load er a ureor me a lechub. Aikeikid el tekoi a bla de fail el omes, e ng di kurrenges e te uasei aika el doruul el oltirakl er a transition report. Me alta ng uaisei, e ng di kele ngar er ngii a bla de overlook er ngii, me ng kired el lmuut el check aika el. Kede di meliuekl el di uaisei. Chelechang a ulak melekoi el uaisei. A problem er a hospital, a dirk mle tuobed er a conference el uase ng kmal kikiu el ngar er tia me a ta el problem. Me ngka el chad el oureor er a Taiwan a kired el fire er ngii e ng diak mluut el reinst-. Ng dirkak bo el beches el problem. Ikaikid er a dosa. Me a ulak mla se kele ungil de telkib el mo. Batingel a mla mera el president el mesa el uase, let's think a little out of the box. Ak di seikid a comment er ngak e Kambes e merekong. A le di kritik el eko er kau el di merek. Aikel, ke mlo mesaod a hiring process, especially sel debo er a directors er aika el civil service positions. Aikakid el bureau er a, kaba, aika el ministry, ngar er ngii a bureau er ngii, aikel directorship er ngii. Aike, ngak a oureor er a simbung. Me ng blechoel, kede mes a vacancy announcement, sel bo losiik er a chad e tuobed a announcement el mo er a buai. A di tuobed a announcement er ngii el mo er a remerreder er aike el ureor. Aike el semi autonomous government agency, a rua EQPB, me a rua aike el ta, aike el ta. Ng di sel debo er a ikal directorship er a ikal bureau er a eungel a ikal ministry, kmal diak. Aike el chelsel bo er ngii a vacancy er ngii, e ng locha kuk di decision er a ngar er a bab el chad e hire. Ng di ng diak a bo, ng dirkak a ta el, as far as aike el mekol, ng dirkak a chimo er ngii. Ng ngar er ngii a terms el ousbech er ngii a rua Moses. Te ngar er a helicopter. Ka bong e, Mister Uludong. Ia, ngak a kmal di mo ulebongel, soak el kuk uaisei er ngii el omekedong. A tekoi er a ultutelel a llach er a Belau. Kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a ultutakl el mo er a kort er a elii. El chad el oureor er a kabelment er a Ngaraard a ultutakl er a Election Commission er a mo oltaut er a llach er a Ngaraard el kirel a rechad el kohosia me a mo oureor er a state er a Ngaraard el kirir el mla test er a drug test, e kirir el otebedii se kirir el negative drug test el mo er a employer er a kabelment er a Ngaraard me a lechub e ng mo er a Election Commission er a uchei er a bo lsebechir el mo oureor me a uchul sebechir el mo kohosia. Ng ngar er ngii a chimo er a kohosia er chelecha el dimlak el go through er sel mle write-in. E a Election Commission a uasei ng diak el require er ngii el metak el vote getter el mo er tia el sengkio el mo er ngii er chelecha el mei. Diak a dimlak el uaisei. E a llach a uasei. Kirel, interesting a llach er a Ngaraard el meruul er a 2001, sel taem er a ngkal Theodore Sisaku me a governor el uasei ngii di el chad, bek el employee er a state er a Ngaraard me a bek el governor me a speaker a kirir el mla test er a drugs. Ng diak di renguk tia el mo er ngii el mo mle tap a dimlak el ngii a ngar er a newspaper el ng uasei ng mle write-in. Ng diak mle write-in. Oi, ng diak el require. Sei kid a mle argument. Oi, ng diak el require. Di sel domes er a llach, e ng diak el mera el write-in. Ia. Ng kirel require. Di chelecha el kuk bo el, okay, me ng mle pass, me chelecha el kuk bo el general, chelecha el kuk bo el kohosia, ng kuk bo el kmal klou el bleketakl a llach. Me a question a uasei, ng ngera me ng diak oterekokl a llach, ng ua test, e bo, le llach a mle uaisei, le bek el chad a mla follow er ngii. Ng kora kuk, me a sel kuk er ngii, me ng dirrek el kuk ultutelel a llach, a ua tirka el bulis, el ta er a rechad er tir, telolem el melemall a llach, me lmuut er a December. Me a merreder er a bulis e kuk mla simer a case. Me a betok er aika kid el case, me a domes e, me chelecha sel bo el uaisei e kede mekerang. Ng mla ngar er ngii a ngodech el uchul e kuk rirengesii el tekoi a tia kid. Ngka el, ngike el chad a lekong, ng chad er a Olbiil er chelechang. Me ngka me ke tia ke ta ngar er aika el test, me ngka a diak kisel a se ng ngar er a objection er ngii. Diak di sel llach a uasei 15 days. Ng uaisei. Oi, kirem. Me a uchul me ng, oi, ngak a di, ng mle ngodech el kuk ngera me ng diak el. Me sel, ngka sel, me dimlak el ngar er a test er a, me sel question a uasei kemiu el bulis, me kemiu el oltaut a llach, me a lsekum ng question er a llach, uasei, tiang llach, a lsekum sei di el uasei, a llach a mo ngerang, e a llach a klak a omeka a tomellii, e bai mo directly a llach, simple as that. Telkib el mla mo bekikl er a di sel a rechad el ngar er a kabelment er a chelecha el melemall a llach, especially a state, e telkib a kelebus. E tiang el mo er ngii, kmal mo, e kuk tia kid el case er a Ngaraard a kuk mla soiseb a. Tiang diak el sal kmal beot a di mo er a, di mo test. Rather than kuk possible violate er a llach. Okay. Diak, kid a kmal ungil a temed e kede kmal mechar sel taem. Me ak kmal di mereng a suliu el teru el rubak. E dirrek el kmal mereng a suliu kemiu a viewers el bla dedak er chelechang el mla mo merek el ta el sikang. A program a kmal di mei er tiang, aki kmal mereng a suliu. Sel kuk mei el ta er a program e kuk de mei el olab a bebil er a issue. Kmal di mei er tiang e kom kmal mesaul.